สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทยวันที่ 1 1 พฤศจิกาที่จะถึงนี้เนาะพี่น้อง นี่จะเป็นประวัติ 16 วันที่ 16 รัฐบาลไทยที่ผ่านมาเนาะ 16 ตุลาเนาะค่ะ 696 61 ของเลขล็อกโฟกัส เข้าไปแต่ 6 ตัวเดียวเนาะพี่น้อง สองตัวมาหนึ่งตัว 6 บน 6 ล่างเนาะ วิ่งเพิ่นค่ะ วิ่งของเลขล็อกโฟกัส กราบขอโทษขออภัย แนวทางเพิ่นบ่เข้าบ่เดินเนาะค่ะ มาไปต่อใหม่ มื้อวันที่ 1 เนาะค่ะ แนวทางใหม่เพิ่นให้มาแล้ว เลขล็อกโฟกัส ไปตามกันต่อค่ะ วันที่ 1 ที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้อง อีกสองมื้อรัฐบาลไทยก็ออกแล้ว รัฐบาลไทยค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่น เลขล็อกโฟกัสค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 5 กับ 3 ค่ะ วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง 5 กับ 3 ค่ะ สองตัวสามหางค่ะ 53 37 52 สามตัวสองหางค่ะ 537 352 เอา ไผจะไปต่อ ไปลุ้นกันใหม่ วันที่ 1 กับเลขล็อกโฟกัสเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อ ไปลุ้นใหม่กับเพิ่น รัฐบาลไทย มีเวลาอีกสองมื้อเนาะค่ะ มีเวลาอีกสองมื้อ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ชอบแนวทางของเลขล็อกโฟกัสเนาะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไว้ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ รัฐบาลไทยเดี๋ยวก็ออกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอ ค่ะ แล้วได้ไปต่อ รัฐบาลไทยเลขลับวงในค่ะ ลับวงในหลุดไปเนาะค่ะพี่น้อง กราบขอโทษขออภัย ลับวงใน แนวทางของเพิ่นบ่เดินเนาะค่ะพี่น้อง ของเพิ่นบ่เข้าเนาะ เบิ่งประวัติเพิ่นดูจักงวด เข้าแต่วิ่งรูดเนาะค่ะ ลับวงในวันที่ 1 ให้มาแล้ว เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะพี่น้อง เอฟซีของเจ๊ตาที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ เลขลับวงในวิ่งบนล่างค่ะ วิ่งบนล่างรัฐบาลไทยเพิ่นให้มา 5 ตัวเดียวค่ะ 5 ตัวเดียวบนล่าง สองตัวสามหางค่ะ 52 50 51 552 250 ค่ะ สามตัว บ่หลายหางเนาะพี่น้อง น้อยๆ หางค่ะ น้อยๆ หาง พอไปลุ้นกัน หยิบจับลอตเตอรี่เบิ่ง ไปเบิ่งใส่กัน เบิ่งใส่กัน พิจารณาไว้เนาะค่ะ พิจารณาไว้ ไปลุ้นใหม่วันที่ 1 ที่จะฮอดนี้เนาะ ถ้าชอบก็จัดค่ะ ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เป็นของรัฐบาลไทยเลขลับวงในเนาะค่ะ รัฐบาลไทย แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับลับวงใน กราบขอบบุญขอบคุณ หลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาไปต่อค่ะ รัฐบาลไทยเป็นของไผ รับสายด่วน รับสายด่วนหลุดไปเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยเอฟซี รับสายด่วนเพิ่นหลุดไป หลุดสองงวดเนาะค่ะ วันที่ 16 ที่ผ่านมา กับวันที่ 1 ของเพิ่นเนาะ มาไปใหม่ไปต่อค่ะ ให้กำลังแรงใจกันซึ่งกันและกันคือเก่า หลุดแล้วก็เก่า หลุดไปใหม่มาเนาะค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทย รับสายด่วน ไผชอบแนวทางของรับสายด่วน เนาะค่ะ รัฐบาลไทย ถ้าผ่านเข้ามาเห็นเนาะค่ะ ถ้าเข้ามาเบิ่ง มาติดตามรับชมรับฟัง แนวทางรัฐบาลไทย รับสายด่วน แคปหน้าจอไว้ค่ะ พิจารณาเบิ่ง พิจารณาวันที่ 1 เนาะ ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ รัฐบาลไทย เอา วิ่งบนล่างค่ะ บน 6 ล่าง 3 ของเพิ่น วิ่งบน 6 ล่าง 3 สองตัวสี่หางค่ะ 63 62 31 30 เบิ้ล 66 33 ค่ะ สามตัว 630 3 62 เด่นเนาะพี่น้อง เน้นสองหาง 63 30 ค่ะ สามตัวให้หางเดียวค่ะ รับสายด่วน 630 เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเพิ่น แคปหน้าจอค่ะ รับสายด่วน แคปหน้าจอแล้วได้ไปต่อเนาะ รัฐบาลไทยค่ะพี่น้อง คลิปนี้ ถ้าไผผ่านเข้ามาเห็นเนาะ อาจเอฟซีใหม่ค่ะ เอฟซีใหม่ ถ้าเพิ่งผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ รัฐบาลไทยในช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ถ้าชอบยังบ่ติดตาม ชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามค่ะ กดติดตามไว้ กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้เจ๊ตาพารวยเนาะ คลิปของรัฐบาลไทย ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ มาไป ต่อกันเป็นของไผ ไปต่อ อ.สมใจค่ะ อ.สมใจเพิ่นเข้าไปอยู่ค่ะ เข้าบนสองตัวเนาะ 696 61 ค่ะ รัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 ที่ผ่านมาเนาะ วิ่งรูดของเพิ่นก็เข้าไป 6 69 ค่ะ เข้าไป 69 รัฐบาลไทยบนสองตัวออก 96 เนาะ ของเพิ่นออกตัวกลับเนาะค่ะพี่น้อง ออกตัวกลับ 96 69 เนาะ เพิ่นออก วิ่งกับบนล่างอยู่เนาะ 6 มีทั้งบนทั้งล่างค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทยที่ผ่านมา เบิ่งประวัติเพิ่น ก็เข้าไปแค่วิ่งเนาะค่ะ วิ่งล่าง เอาพิจารณาซ่อมไว้ค่ะพี่น้อง กับ อ. สมใจ รัฐบาลไทย ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านไป วันที่ 1 ที่จะถึงนี้ค่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาซ่อม หยิบจับลอตเตอรี่เบิ่ง ถ้ามักคู่ใดชอบแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ เลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ รับชมรับฟังไว้ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ เบิ่งแนวทางใหม่ของ อ.สมใจไปนำกันค่ะพี่น้อง แนวทางใหม่ของเพิ่น วิ่งรูดบนล่างค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 5 สองตัวสี่หางค่ะ 14 13 51 52 เบิ้ลก็จะมี 11 สามตัวสามหางค่ะ 152 514 วิ่งรูดบนล่างเด่นท่อกันเนาะพี่น้อง 1 5 1 กับ 5 สองตัวเพิ่นเน้นให้ 14 กับ 52 ค่ะ สามตัวกะสองหาง เด่นเท่ากัน 152 514 พิจารณาซ่อมพี่น้อง รัฐบาลไทยวันที่ 1 จะถึงนี้เนาะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ไผจะไปต่อ ของ อ.สมใจ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะ สองตัวบนเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.สมใจค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ รัฐบาลไทยค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ รัฐบาลไทยออกวันที่ 1 บ่าย ๆ 4 โมงเนาะค่ะ ขอให้โชคดี แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ